ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱩᱰᱩᱠᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱛᱚ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱞᱤᱧ ᱱᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱞᱤᱧ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱱᱟᱜ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱮᱫ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱤᱞᱰᱤᱝ, ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱡᱟᱨᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱱᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮ 25 ᱪᱚᱠᱠᱚᱨ ᱰᱮᱞᱤ ᱫᱟᱹᱲᱟᱭ᱾ ᱟᱨ When there's no more hope is left in me. ᱛᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱟᱥᱚᱜ ᱟᱹᱧ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ 6:45 ᱦᱩᱭ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱟᱡ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱟᱹᱛᱟᱹᱱ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱢᱩᱜ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱸᱫᱽ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱚᱜ ᱨᱟᱪᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱛ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱳᱰ ᱡᱟᱯᱟᱜ ᱠᱩᱰᱟᱹᱢ ᱯᱤᱸᱰᱟᱹ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱷᱟᱨᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱤᱧ ᱢᱟ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫᱟᱜ ᱚᱨᱥᱚᱝ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ, ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱹᱥᱩᱧ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱛᱮᱜᱤᱧ ᱡᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱟᱡ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱯᱷᱟᱸᱰᱜᱟᱨ ᱧᱚᱜ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱯᱟᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱠᱷᱩᱵᱽᱨᱟᱹᱣ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱢᱟᱥᱮ ᱱᱟᱜ? ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ᱾ ᱢᱟᱫᱟ ᱢᱟᱛᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮ ᱤᱧ, ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱫᱚᱢᱮ ᱦᱟᱹᱥᱩᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱚᱥᱟᱜᱚᱜ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱛᱚ ᱢᱟ ᱱᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱤᱧ ᱮᱦᱚᱵ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱠᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱱᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ᱾ ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ, ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱱᱟᱜ ᱵᱞᱚᱠ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱜᱤᱧ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱫᱼᱟ ᱥᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱚᱴᱟᱭ ᱰᱩᱸᱰᱨᱩᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱟ ᱱᱟᱜ ᱮᱸᱫᱮ ᱱᱟᱜ ᱛᱚ ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟ, ᱯᱟᱪᱷᱮ ᱮᱸᱫᱮ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ, ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟ ᱱᱟᱥᱮ ᱩᱰᱤᱡ ᱮ ᱫᱟᱜ ᱢᱟᱭ ᱫᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱞᱟᱵ ᱥᱮᱱ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱨ ᱠᱞᱟᱵ ᱥᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ 10:30 ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱞᱚᱠ ᱥᱮᱱ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱵᱞᱚᱠ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱫᱷᱟᱞᱵᱷᱩᱝᱜᱚᱲ ᱨᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱵᱞᱚᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱫᱷᱟᱞᱵᱷᱩᱝᱜᱚᱲ ᱵᱞᱚᱠ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱹᱧ ᱱᱟᱜ ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱮ, ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱤᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱜ, ᱯᱷᱟᱹᱜᱩᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱨ ᱠᱟᱱᱰᱨᱟ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚᱲᱟᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱱᱟᱜ ᱵᱞᱚᱠ, ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱜ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱯᱚᱛᱨᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱱᱟᱜ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱞᱮᱴᱮᱜᱼᱟᱭ ᱱᱟᱜ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱛᱚᱨᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱤᱧ ᱠᱷᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱟᱜ ᱨᱟᱱ ᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱛᱚᱨᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹᱭ ᱰᱮᱢᱮᱡᱽ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱵᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱜ, ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ, ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱤᱧ, ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸᱧ ᱡᱚᱢ ᱨᱮᱰᱤ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱮᱰᱤ ᱱᱟᱞᱤᱧ ᱟᱨ ᱯᱷᱟᱹᱜᱩᱱ ᱦᱚᱸᱭ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ, ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱵᱤᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱞᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱨᱮᱰᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱰᱨᱮᱥ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱧ ᱰᱨᱮᱥ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱛᱟᱭ ᱟᱨᱥᱤ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱨᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱰᱮᱢᱮᱡᱽ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱰᱮᱢᱮᱡᱽ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱤᱧ ᱜᱤᱧ ᱩᱪᱟᱹᱲ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱤᱧ ᱰᱮᱢᱮᱡᱽ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮᱥᱮ, ᱯᱮᱱᱴ ᱛᱷᱩᱞᱤ ᱨᱮ᱾ ᱪᱟᱹᱵᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱩᱰᱩᱠᱮᱫ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱪᱟᱹᱵᱤ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱛᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱫᱮᱡ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱟᱛᱨᱟᱢ ᱵᱨᱮᱠ ᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱩᱰᱩᱠᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱛᱚ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱞᱤᱧ ᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱵᱞᱚᱠ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱞᱮᱴ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱜ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ, ᱟᱨ ᱞᱮᱴ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱜ ᱟᱨᱚ ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱮᱭᱟᱝ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱦᱟᱱᱛᱮ᱾ ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱚᱨᱢᱚᱪᱟᱨᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱱᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱧᱮᱞ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱞᱤᱧ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱞᱴᱟᱹ ᱛᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱞᱤᱧ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱱᱟᱜ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱮᱫ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ ᱟᱨ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱵᱞᱚᱠ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱩᱜᱼᱩ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱞᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱱᱩᱜᱼᱩᱭ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹᱣ ᱯᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱟᱡᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱟᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱠᱚᱢ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ, ᱦᱮᱸ? ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱤᱭᱟ? ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ? ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱠᱚᱨᱢᱚᱪᱟᱨᱤ ᱴᱷᱮᱡ ᱜᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱚᱨᱢᱚᱪᱟᱨᱤᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱭᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱚᱵᱮ᱾ ᱪᱚ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱚ, ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱢᱮ, ᱪᱚ᱾ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱛᱟᱢ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱚ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱦᱞᱮ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱤᱞᱰᱤᱝ, ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱞᱰᱤᱝ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱚᱡᱷᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱠᱚᱫᱚ ᱞᱤᱧ ᱩᱰᱩᱠ ᱡᱩᱛ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱠᱚᱪᱚ? ᱚᱱᱮ, ᱦᱳᱭ, ᱪᱮᱥᱴ ᱟᱨ ᱦᱟᱭᱤᱴ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱭᱩ ᱠᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱨᱚᱯᱷᱮᱥᱚᱱᱟᱞ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱪᱚ, ᱪᱚ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ᱾ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢᱚᱜ ᱛᱟᱢ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱜᱮ᱾ मास्क पहनें, खुद भी बचें, हमें भी बचाएं, धन्यवाद। ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱳᱴᱤᱥ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱮᱱᱮᱠᱥᱟᱨ 8 ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱷᱚᱨᱢ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱯᱷᱚᱨᱢ ᱞᱤᱧ ᱯᱮᱨᱮᱡᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱤᱭᱩᱴᱤᱭᱩᱵᱽ ᱨᱮ ᱱᱩᱭ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮᱯᱞᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱚᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱯᱞᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱞᱤᱧ ᱚᱞᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱛᱚ, ᱮᱯᱞᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱢᱟ ᱡᱚᱢᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱚᱸᱰᱮ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱱᱟᱝ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱥᱤᱜᱽᱱᱮᱪᱟᱨ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱮᱠᱥᱟᱨ 8 ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱷᱚᱨᱢ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱚ, ᱮᱱᱮᱠᱥᱟᱨ 8 ᱪᱮᱫ ᱨᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱫᱷᱮᱠ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱟᱫᱷᱮᱠ ᱫᱚ ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱵᱚ ᱯᱷᱚᱨᱚᱢ ᱞᱤᱧ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱞᱮᱜᱮ ᱱᱟᱜ, ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱨᱚᱯᱚᱲᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱚᱫᱚ ᱞᱤᱧ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱦᱩᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱟᱜ ᱠᱚᱨᱢᱚᱪᱟᱨᱤ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱟᱞᱮ ᱱᱟᱜ, ᱟᱨ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱥᱟᱭᱤᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱱᱟᱜ? ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱥᱟᱭᱤᱱ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱭᱤᱱ ᱢᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱫᱟᱭᱟ ᱜᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱡᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱦᱫᱮᱨ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱫᱟᱹᱲᱮᱫᱼᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚᱭ ᱨᱮᱰᱤ ᱜᱚᱫ ᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱵᱮᱜᱽ ᱠᱚᱭ ᱜᱚᱜ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱛᱚᱨᱟ ᱵᱚᱱ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱪᱚ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱜᱟᱯᱟ ᱞᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨᱚ ᱫᱚᱦᱲᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱮᱡ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱟ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ, ᱛᱚ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱚ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱢ ᱫᱟᱨᱮ, ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱩᱞ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱨᱮ, ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚᱞᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱞᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱚᱲ ᱨᱚᱲ ᱛᱮ ᱢᱚᱪᱟ ᱠᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱜᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ, ᱢᱟᱫᱟᱜ ᱛᱮ ᱟᱨᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱡᱟᱨᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱱᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱯᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱛᱟᱜᱽᱲᱟ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱩᱭ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱚᱯᱷ ᱥᱤᱨᱟᱯ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱛᱚᱨᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱟᱹᱰᱨᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱮᱥ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱱᱟᱞᱤᱧ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱚᱲᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱵᱚᱞᱚ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱨᱟᱱ ᱞᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ ᱟᱨ ᱞᱤᱧ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱚᱡᱷᱮ᱾ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱭᱟ? ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱛᱚᱨᱟᱡ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱨᱟᱱᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱮ ᱵᱮᱲᱟ ᱡᱚᱢᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱯᱮ ᱵᱮᱲᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ 10 ml ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱧᱩᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱤᱧᱤᱧ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱷᱟᱱ, ᱱᱩᱭ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱜᱮ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱤᱧᱟ, ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱯᱮ ᱵᱮᱲᱟ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ? ᱯᱮ ᱵᱮᱲᱟ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱛᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱨᱟᱱ ᱫᱚ ᱮᱱᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱨᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱟᱹᱧ ᱤᱫᱤᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱫᱷᱟᱞᱵᱷᱩᱢᱜᱚᱲ ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱮᱱᱴᱨᱤ ᱜᱮᱴ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱟᱜᱽᱲᱟ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱚᱱᱮ ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱣᱮᱞᱠᱟᱢ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱮ ᱛᱟᱜᱽᱲᱟ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱛᱟᱨᱟᱭ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱟᱨᱚ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱞᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱛᱚᱨᱟ ᱠᱮᱫᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱭᱟ? ᱯᱷᱟᱭᱤᱞ᱾ ᱯᱷᱟᱭᱤᱞ? ᱦᱮᱸ, ᱚᱲᱮᱡ ᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱚᱲᱮᱡ ᱮᱱ ᱛᱟᱢᱟ? ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢᱤᱭᱟ ᱯᱷᱟᱭᱤᱞ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱛᱮᱢ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ? 60 ᱴᱟᱠᱟ᱾ 60 ᱴᱟᱠᱟ? ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢ ᱫᱮ, 60 ᱴᱟᱠᱟ ᱛᱮ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮᱢ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ? ᱠᱚᱢᱚᱞ ᱵᱟᱹᱵᱩ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱭᱰᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱮ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱯᱮ, ᱱᱩᱭ ᱛᱟᱨᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱮᱭᱟᱨ ᱠᱟᱴᱤᱝ ᱛᱟᱭ, ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱟᱱᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ᱾ ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱᱮᱢ ᱫᱟᱹᱲᱟᱭᱟ? ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱠᱟᱱᱟ, 300 ᱢᱤᱴᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱳᱞ ᱪᱟᱠᱠᱟᱨ ᱢᱟᱨ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹ 300 ᱢᱤᱴᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱨᱮ 25 ᱪᱟᱠᱠᱟᱨ ᱰᱮᱞᱤ ᱫᱟᱹᱲᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱳᱨᱥᱳᱨ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱨᱳᱜᱟ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱫᱟᱹᱲ ᱫᱟᱹᱲ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱠᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱱ ᱵᱟᱝ ᱛᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱡᱮ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱵᱷᱚᱨᱯᱩᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱞᱮ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱩᱭ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱨᱮ ᱠᱚᱢ ᱮᱱᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱟᱛᱞᱟ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱱᱩᱭ, ᱧᱮᱞ ᱛᱮ᱾ ᱥᱟᱨᱟᱫᱤᱱ ᱫᱟᱬᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱥᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱞᱚᱠ ᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚᱨᱢᱚᱪᱟᱨᱤ ᱜᱮ ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨ ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱞᱮ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱨᱮᱞᱣᱮ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱯᱷᱟᱴᱟᱠ ᱠᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱛᱚ ᱯᱷᱟᱴᱟᱠ ᱠᱚᱫᱚ ᱞᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ 1 ᱠᱤᱞᱳᱢᱤᱴᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ, ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨᱚ ᱚᱱᱛᱮ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱵᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱵᱚᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮ ᱠᱤᱱ ᱡᱚᱢ ᱛᱚᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱡᱚᱢ ᱛᱚᱨᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱚᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱱᱟᱥᱛᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱱᱟᱥᱛᱟ ᱞᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱨᱚᱯᱚᱲᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱦᱳᱭ, ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱱᱟᱞᱤᱧ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱷᱤᱡ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱜᱮ ᱞᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ 1ᱴᱟ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱞᱮ ᱛᱚ ᱫᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱡᱚᱢᱟ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱡᱚᱢ ᱛᱚᱨᱟᱭ ᱢᱮᱥᱮ ᱫᱟᱠᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱫᱟᱠᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱛᱚᱨᱟᱭᱟ ᱥᱮ? ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱛᱚᱨᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ ᱟᱡ ᱦᱚᱸ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ? ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱟᱹᱨᱫᱤ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟᱭ, ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱠᱚ ᱯᱟᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱰᱤᱥᱴᱟᱵᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱚ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱳᱞᱴᱨᱤ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱴᱷᱮᱡ᱾ 4 ᱵᱟᱡᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱳᱞᱴᱨᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱟᱝ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱷᱟᱞᱵᱷᱩᱢᱜᱚᱲ ᱥᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱞᱚᱠ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱞᱚᱠ ᱥᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨᱚ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱫᱷᱟᱞᱵᱷᱩᱢᱜᱚᱲᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱲᱟᱭ ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟ, ᱞᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ, "ᱜᱚᱲᱚᱧ ᱢᱮ, ᱡᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟ ᱵᱮᱝᱠ ᱨᱮ", ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤᱧ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚᱧ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨᱤᱧ ᱟᱨᱟᱢ ᱧᱚᱜ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱨᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ 4 ᱵᱟᱡᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱯᱳᱞᱴᱨᱤ ᱠᱟᱴᱤᱝ ᱥᱮᱫ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱞᱚᱞᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱟᱛᱨᱚ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ, ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱤᱱ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱚᱢᱟᱥᱩᱞᱤ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱴ ᱡᱚᱢ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱛᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱦᱚᱸᱧ ᱡᱩᱞ ᱦᱩᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱟᱜ ᱦᱚᱸᱧ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱰᱮ, ᱟᱨ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸᱧ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱸᱧ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱦᱩᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱫᱷᱩᱣᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱛᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱛᱤᱨᱮᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱠᱟᱴᱤᱝ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱟᱱᱮ ᱰᱮᱢᱮᱡᱽ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱥᱮ, ᱛᱚ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚᱧ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱤᱧ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱛᱚ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱟᱵᱚᱱ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ᱾ When there's no more hope is left in me,